Aram, hukum me, Golden Jubilee ziegene choir video shoot tew ra Umrangso tat pa rangge. Gari, kare ze medai wang herui lu ze chuna tat chu de lei, kechingme ram da ngua tat ku da. Chu rang gari di la da gari ra ngau me. Tat pa ku da. Ram ta chang lu ze, te chu ra ka, la la na ka. Ka tak tew chu la da, zene, ai ge hangsam dang ha plam tak ta di ka si gum la da. Tak nzi la ni bi kan zi gum de. Tak li de plam tak ta na di chu di tak de. Ai, te so bi mau da ni, te rai mau de. Ching ke di, te so den tau la da. Ai ni. Me kang ya lu pak ta. Te sia bi le, ze dialogue te la da. Hey, da i la wa na. Pedung pa mi da, ai zei kuram na tim jung ka. Nsam gu stand up ku na rio om da. Ai ning de ni me kang te te ka mai de. Me kang. Hey, hey. Me kang pia. I chon te ni de ni. Te niam tiam na da. Hey, sai ra bau ta si do. Samlo. Apo. Ami. Tena dialogue te lo me. Ma shooting tu ta rang se da da me. Zai ku dai ze. La re. Pi ne ma. Ai, ni. Oi. Ang kang ne. Jubilee gu rang nam ne ma. Deu le tra sa. Ngia be ja ram gu kum gu Jubilee kum ring gu Jubilee. Rani ga tew lu gu video, choir video shooting tew rang ga, ai ga ram mina react ro ga ko noi, mamuli mang noi, Surya mai go. Ya, te na na na. Ate mo Surya mai bli cha. Pujut pa la da ya. Ai de, nei na pe da Umrangso gu. Pumida, pumida, thank you da. Pedui du la, kang du la da. Nei du la, tak du la, tak du la. Prai kilam ni ga so che ko. Ai ze, anui camping tew bam da. Tent house kai ze, kai ze mingeu he aning. Total. Kai mingeu. Tent house. Ha? Kai kena plus three. Kai kena plus three. Kai mingeu total. So, anui yang kai Umrangso golf course kena shooting tew ba tu lai lu sena location Meghalaya boundary. Si shooting tew rai u da. Tew dai gu da. De. Azei da. Pau bam zai lu, sawai lu ze tat ra mi za kasang da, pastor pe du le robring ma ni. Anui zu pung ta kai da. Pechu dum si kan di be da. Mem na pe di da nga mai kaka. Nga zung nga hau da. Anui 2 days sang ya pau mo shooting ta kai lu ze chuna. Luai dai lu ze ngai pa dai gu da. Location ze ba bam change tew ra nang be ziegene kat kena lu kham lak be ziegene. Hai da, anui zai room, anui zai bam. Personal gu du la, zaine ge, anui hiring tew be. Ngkai ze kena la mui. Zaine room kacham cham me kaching ram hang ane special ko pe da anui. Spine bo nga zaine sia bi da. Ka kumbo de video shooting tew tew ko sai ko men za ka pe bi ma, dressing kai zun kai lu e. Bo chi de. Ching nang. Ham dang ne ta lo. Che ga, kai em gari, kai lo, kale mai da mai. Ning tau lak la. Ai ko me. Ye. Lag gese re bani. Ekhon tumi aiya kita korbo na sat bhangaiya kita korbo, tumar bala na. Alai. Pune karen rua sile ma nim tu lai le rua tu lai zak da buile. So guys, anui, we are changing the another location for the another shoot. Ba ma kwa, nang ba. Ai ram kayam lai tu lang. Wai na da he gua puen re ni. Ana pa pak si ko i pusung wa ta kai na da me pa pak hang pa re di la la Olympic du sang kai sa pa. Po nang gu ching dang te lia ne. Ching dang. Po ching dang de na ni mai ta te ke de ni. Po ching dang ni. Amen da. Man ke. Mang kiau sui de. Ko le wa di lang no ma. Ko le yo. Te ra be ze. Chi kau ta, kau gua chi kau tang le o. Ih, kaleu kasang. Aram kau kum bau da kaleu kasang. Kane, na ka gu dress right be song wai le he. Hey, ocean. Beautiful. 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 Very nice to look at, attractive. Kum santu kau mau na kum lei. Gai ding ei, kau kum mai na gai ding ei. Gai ding ei, gai ding ei, gai ding ei. Ta. Ih, sa ne se bom ne de sang na me. Oh, mai lu ti we. Anui ne mai choir member. Na ke ta total? Member. 53, 43. 60 plus. Choir. Choir game. Choir 63. 43. 43. Ke de sula kokum hanga pa ada le ta ta chang re mai ha. Hang re ya. Ada ra sawen re. Hai ma ke kham na ku se choir member te ne re ze. I gum ze kan chi kau ga su. Na re. Hi, arun na su chi chak ting ma. Mi ke de pling ma na run da. Za. He. Te reng kam su re. Mai te sa ko camera big big big. Yo, ko lo mo na sa da. Akhoi hojik na. Oi, ron akhoi hojik na shooting tau re ba. Makhoi gi pung sala manga me. Me ka dai da le ye. Akhoi hojik. Na ka na kai sing ye ko si. Hojik kiba hoile be manu khan to shooting kuri le jai ase. Nagamese pra vlog kuribo koile be na. Nagamese alop alop hi jane. Sam sa bin. Ya, le gum na tuai de lo ga, da ram na to. I te chi ta zau ko na. Nang te chi bele. Pelu i ru nei se bele de. To, kai to. Kokum, kokum halui lei te sang maram ngau nei bam lei. Ngau nei chai, ngau nei lau. Hei, kiring mena, kiring bung su. Ta. Hang lau, hang lau, to nau ka pau wang lau. Ziliang mena ka pau wang lei. Ziliang pe peu ki biang leu lau. Apau chane, mak pe fa la, fa zai fa la le. Ram gua zam lo. Pelui i se. Pelui wang so ma. Te re la. Ko le prima la ko te do. Eh? Prima na i ko. Te ko lo. Te do. Amzat. Te do. Na ram gua zam lo. Tingrui wang so ma, na pen chim sa, Buddhist phai pa lau. Le ta mak. Ai, ni lo ba ngeu ria, ngka po hang kan status update tu ran da. The exact location of this place is Meghalaya Trend River. Nang mai Falcon Festival kang tu rasom le tu kai ze nang ta ku me nam so. Sima ke Kohima ki du bam, ui, ko le Hornbill le mi ko me chi le program kai ki style om lang so ta mi. Nang karun na so rasom ko le tu si ba mi tu si ko no ke tu ko so. Am ko du pe hung ko de. Ko na ti mun ga te ble zo ne po kai ko me. Mpok pa chi da le so i lo ka te lu mpok pa mpok kai ko de. Te na te lia ya po te. Te ka ti ma te lia la. Wei sa ka sa na te da wei. Nang te pi ki ran no le te pa me le. Haflong hasi tu bachang, ti gu lu bachang. No de. Se se di ko se. Po le hung na ku ko do tu de. Apo hang de le so i po hang ki sang chi ta de. Video lu rang ge na Umrangso, Meghalaya border, NEEPCO Dam, e tu na wang tang dai la da. Na video shooting tu ra ang ke mbo de ni. Loi, loi, loi ke be da mi na hadai sat, choir member di da ga. Ke lau di ko se ne. Christmas ku caroling. Ra tam ta te ra. Ki gom kom ne. Meghalaya ga ting te dai ra hangge pa kau da. Leime ramme. Hai ga lu mei ba. Liam da, liam ramme da. Tingmuina ta tew lei la da. Ai, rang bau da ni. Ani gu dress up tew sang la da. Alia da, luang kai chi mak ba. Ni sang chi ni, tew tew ra, ka lu he. Ai, go ga. Go ga, ka lu ne. Chak re thang ai do. Chak hang ai da. Na si ma pi ko he. U chak mak gu. Ma pi mak ka chi da chak ai chi tulong ni. Formal kai ba ga, kam pi na ni le, ngau sa sa chi nan to bi gai. Na chi ta ka. Ni te bu sak ta se he. Ka dimna ta da. Mi ko ma ga. Mi ko ma ga. Ka dau ga. Dau da. Se te ko ya, si da.